Naanɛ na ma baazi video kina na, manva merike maja Professeur Zakari Tchagbalé sedi, Sa Majesté Mlenya Mohamed sedi. Isɔ koro yu kodo itase kpazi ya na kokorin ku nyona nyanze na la dede Tim kpelen dana dede Tim de ŋmadi dana. Asu budi si tuvunum Professeur wolo dugurida, diŋma Tim de dugurida wendi wa wuli da ngini da bizi dikpo clavier Tim diŋma nana. To, naanɛ na de bezi da dodo di sina bide farandina. Da zi den gbadi de la video kana dondo diye ki na bom. Awon dodo ebe na benzina, naanɛ na Professeur dodo mirki maja ikazo itase ilada bayana na we gezina. To, bijam de tonna de ke video kana si ki bini. To, dana clavier africain kana maga na doble. Asinjan malan, dalan ki de video chuko di wul me kana se de tasi ge. Nyan gbadin, nyalan ki kala télécharger Play Store da mle. Na njan gwoni che, ki gwoni nya de wondi écran rozi na. Na njan nyu ku dondo. Nya jan nyu ku dondo. Nyanga nyaga zo ku da doble na be paramètre mle. Dana yawi. Nan zo paramètre da. Sorry. Manga bisi, da zo paramètre da na jan na che mo malan man lezi Togo. Da bige ga bungondo. Nan gbo clavier wonki nyo zole na. Nya na bla. Mengi ti be chinje. Ama wo kadange. Clavier africain mle. Nya na. Kele ki de wendi ga mala dala video kadange de wul ble. To, Professeur we gezina bila kamata we dukpo clavier Togo. Togo, lele dana situ clavier ba ŋma Togo na. Na muge danga na Tim na nyu kurozi. Nya nyu kurozi na dana mla be ke gonna. Ke gonna anya bem clavier jan ke dezi soda clavier dezi ke gonna bla Togo dana ke jeu de caractères dana be de ba ŋma Togo. To, be gon bla na. Anyo zole majuscule wa jamu goni be chi. Nya nyu, bi gon on, dana, bi gu lele bi gon verbe bla na. Andanja namu, bon, mo na mo mandan ke ge, mo mati ke man lanke manuellement. Chenje dodo, nyo zole espace, wongon automatiquement, nyam bizi nyu nam dodo buso. Andanja nla ro, badi bujo dondo bele. Anya ti nyo zole, mbe sun zoke. To, lele dona, lele bi gbadi bir nga mlo, change setting mle, nyo zu mbi tabla na mbezi nya use clavier na mle. To, na ngabise. Nya ngabise ngale doble na. Na mbo lele si ŋma na. Dukpo sese chi ge si ŋma ble. Lele si ŋma na, na ngone namu. To, nyo gon lele si ŋma na. Nya na bla, to, clavier wonki jan kona, kijan kana ble, dam de to se clavier Tim. Nya na, donc, asin jan ŋma na, nyan nyu burozi ge. Anya nyu burozi na, nya na français den gon ko. Amma we, anya nyu bi leri, Tim wongon ko. Nyan gba diga nyu bi leri yo chuko. Nya na manyu e. E kijan kana ble Tim da. Ɛ kana, ɛ ba nunku. Nya nyu kudum bido, bide leri, e wongon ko. Anya nyu bi leri, ɛ wongon ko. Anyo zole su nyu majuscule mle, capital letter. Nyon goni nyu, lele bandar nyu, na ku kona flèche yo kan, na nyu ke. Nya na bi gona, anyo jan zole su nyu e, nyan jan nyu kurozi. Ama nya zole Tim ɛ da ga su nyu, na mbi su nyu majuscule de wundi. Dana mla, nya nyu ke, ngoni nyu kpadi bi leri yo chuko. Na E majuscule wɔ́ngɔnɩ́ kʊ. Ɖáána nŋɩ́nɩ́ bɩdɛ́ɛ tɔ́m cɔɔ́ná, bɩjam bɩn ŋamlɛ́. Bɩka nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ ɖʊɖɔ sʊndʊ wʊ́ndɩ wá, sʊndʊ wʊ́ndɩ, ton wá, tones. Tɩlɛ́ gɛ ɩsɔ́ɔ́dáá bɩlɛ́. Bɛɛ, a nyɔ́ɔ́kpɔ́ɔ kaɖaŋá kɩna, high tone nbɩlɛ́. Bɔ ńgba, bʊlɩ́ sulu wɔ ńgba. Ɖáána, tɔ, yele mɔ́kɔ́m maŋmáa kʊ muutɩ́na ɖɩna tɩlɛ́. Ɖáána, bɛɛ kɩ ɩsɔ́ɔ́dáá. Sɩlɛ́ ńgɩna, low tone nbɩlɛ́, bíndim, álowé ndim. Na kɩlɛ́ gɛ nyánɖʊ́, kɩlɛ́ gɛ nyánɖʊ́. Nyáána, donc, low bʊ́wɩlɩ́ sɩ bíndim. Tɩlɛ́ tɩlɛ́ ńgɛ ɖáábá ɖéyúúsi Tem daá, tɩlɛ́ ńgɛ ɖɔ́wʊna Tem daá. Donc, nbɩlɛ́ kamaatá, ńgɩ ɖáábɔ́ ɖoyuusi nɛ́ gɛ kaɖaŋ́ gɛ kɩḿ, kaɖaŋ́ gɛ. Ɖáána, kɩlɛ́ kɩ́wɩlɩ́ kʊ sɩ bɩ́ŋgba. Sɩlɛ́ ńgɛ a bʊgʊ bíndina, ɖádánɖʊ́, bɩdɛ́ɛ tɔ́m nbɩlɛ́. Bɩka ɖʊɖɔ bɩdɛ́ɛ tɔ́m gɛ nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ sɩ yéle ńdánjáa, nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ ngábɩ́sɩ nyɛ́dɛ́ɛ clavier kɩḿ, nyɔ́ɔ́yuú nyɔ́mbʊ yuusi na bɩdánvɛ́yɩ́ káálɛ. Nyáána, nbɩlɛ́ nyángba ɖɩga nyʊʊ́ lelé báa lɛ́ nyazɩ globe bɩlɛ́ na kɩlɛ́ cross gɛ nyányʊʊ́. Mais na nna ɖɩnyʊʊ́ na nna. Ɖʊɖɔ nyánbɩɩzɩ́, nyánbɩɩzɩ́ sɩ́njɩda, a nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ sɩ nŋmáa wʊ́ndɩ, chiffre gɛ bɛɛ. Kɩlɛ́ ɖʊkʊnda nyáána lelé báŋmáa chiffre na naamʊ nbɩlɛ́. Nyáána, nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ sɩ ngábɩ́sɩ ɖʊɖɔ, ngábɩ́sɩ letters wá. Nyáána, nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ wʊ́ndɩ wɛ, emoticon gɛ bɛɛ, kɩlɛ́ kɩdɛ́ɛ ńgɩ cɩ́, nyányʊʊ́ biléeri yɔ́ɔ. Nyányʊʊ́ biléeri. Nyányʊʊ́ biléeri na nyáána bɩ́ngɔnɩ́, na nlɩzɩ́ wenkí nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ nɛ́. Nyáána, nyángba ɖɩ nyʊʊ́ biléeri, cross. Nyáána emoticon kɩḿ cross. Ńga nyɔ́ɔ́ nyʊʊ́ biléeri yɔ́ɔ. Nyányʊʊ́ biléeri na nyáána bɩ́ngɔnɩ́. Naanɩ́ na nlɩzɩ́ wenkí nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ nɛ́. Nyáána, bɩdɛ́ɛ tɔ́m nbɩlɛ́. Bɩka ɖʊɖɔ, a nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ ngábɩ́sɩ na ɖɛ́ɛ́gɛ́ɛ́zɩ́ nɛ́, yáá na bʊrʊ agasmɔ, ɖʊɖʊ ŋmatɩ ɖʊɖɔ, bɛɛ ɔ, kɩlɛ́ rɔɔ nyányʊʊ́ biléeri kɩ́ngɔnɩ́, bɛɛ ŋa, nyányʊʊ́ biléeri bɩ́ngɔnɩ́, bɛɛ o, nyányʊʊ́ biléeri bɩ́ngɔnɩ́. Kɩna nɛ́, kabɩyɛ daá kɩ́lakʊ, kɩlɛ́ kɩvɛ́yɩ́ Tem daá, amá bɩrɩ́ŋa bɩkpɛdɩ́ bɩna bɩlɛ́, bɩna Tem na kabɩyɛ dɛ́ɛ wʊ́ndɩ wá, bɩgɛ ɖɩɖɩ kɩna na F dɛ́ɛ ńgɩ jɔ́, kɩlɛ́ Ewe daá kɩ́lakʊ, nyáána, ɖomi gɛ clavier Togo gɛ. A éclaircissement wɛ, professeur wánbɩɩzɩ́ ɩkɔ́nɩ ɩlɩzɩ́ ɖáa bɩdaá, a nyazɩ clavier Tem tɩka dɛ́ɛ ńgɩ wɛ gɛ, professeur wɔ́ngɔnɩ́ ɩlɩzɩ́ ɖáa bɩdaá. Tɔ, naanɩ́ ɖʊɖɔ a nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ sɩ ngábɩ́sɩ na, bɛɛ lelé báa lɛ́ globe bɩlɛ́. Ńna gɛ nyánjáa nnyʊʊ́. Tɔ, nyányʊʊ́ na mɩ́na bʊ́wɩlɩ́ sɩ nyɔ́tɩ nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ sɩ nuse clavier français, français nbɩlɛ́ azerty, nyáána. Donc, bɩjam bɩdɛ́ɛ tɔ́m nbɩlɛ́. Donc, ɖɩlá kɩna installer, donc, bɩdánla nɔɔ́yɔ na kɩrɩ́ kʊraa, bɩdánla nɔɔ́yɔ na kɩrɩ́. Biyéle na ɖɩ́cáádɩ professeur ɖɔ́rɔ́ɔ nbɩɩzɩ́, wándasɩ́ kazɔ́ɔ a sʊʊ́ wɛ ɖɩsɩ, ɩtásɩ ɩkɛɛzɩ ɖáa bɩdɛ́ɛ nŋɩ́nɩ́ ɖánbɩɩzɩ́ ɖɩuse kɩna. Ɖɩ́cáádɩ ɖɩlá ka installer, bɩka ɖʊɖɔ bɩ́nzɩnáa ɖáa ɖabata. Bɩka kɩna ɖʊɖɔ kɩvɛ́yɩ́na nɔɔ́yɔ signal ka installer bʊ́ngɔnáa nɔɔ́yɔ na kɩrɩ́, aayɩ́. Wenbí rɩ́ŋa cɩrɩ́ ɖánwɩlɩ́ɩ ɖamá nɛ́, wenbí gɛ alɩhééri nɛ́ gɛ ɖánwɩlɩ́ɩ ɖamá. Ɖááva mɩ́ɩ sɛ́ɛ́dɩ yoo, Ɩsɔ́ɔ sɩná ɖáa, Ɩsɔ́ɔ ɩkpáázɩ ɖáa. Na ɖɛ́ɛ kʊ́bɔnáa wenbá ɖʊɖɔ bɔwɛná kookarɩ bánjáádɩ Tem dɛ́ɛ bɩsandáá bodé nɛ́, Ɩsɔ́ɔ kpáázɩ wɛ, Ɩsɔ́ɔ sɩná wɛ. Na ɩdɛ́ɛ koru ɩkɔná ɖáa alɩbárɩ́ka daá, bɩka Ɩsɔ́ɔ ɖánzʊlʊ́ʊ ɖárɩ́ŋa, Ɩsɔ́ɔ kpáázɩ ɖáa, Ɩsɔ́ɔ kpáázɩ Tem. Bɩka Ɩsɔ́ɔ, bon, mɔ́ɔ́ mɩ́nɩwʊ mɩ́gɔɔbʊ́, Docteur Isaka Wuro Cire, majaa Professeur Zakari Tchagbalé dɛ́ɛ bú nbɩlɛ́, inshallah, tɔ mááva mɩ́ɩ sɛ́ɛ́dɩ yoo, Ɩsɔ́ɔ lá ɩcéla, báa ɩ́mbɩlɛ́ naanɩ́.